O Johanes kaj bolelas. O Johanes trajilas ande pusta vatra. Lëske gada sas kerde anda bal katar e vijentura. Pe lëste sas jekh prasztja. Vo chalas grastore taj miodo. Vo phendas e manuszëngë: Paruwen tumaro trajo, awen kaj o Del, haj bolen tume. But manusz awile lëste, haj mangle pengë jertimo katar o Del. Haj o Johanes bolda le ando folowo Jordan. Akana sas skepime katar e bezecha. Wi o Jezus mekla te bolel lës o Johanes. E manusz puszle Johaneses, so të keren. Vo phendas lëngë: Kas si duj gada, te del godolës jekh, kaj naj lës. Haj godo, kaj si lës chabe, te del godolës dopasz, kaj si bokhalo.